Jihova tshethor we. Ciedo uko lesson phrüshüketuo liro, Johan thuthe 4, khusokhu 23 nunu 24 ketso phrüshütuo. Puo tsügei tsau, Jisu Samariamiapfü puo ze kerüchükecü. Sirei ketho chü di rüsuokezhako Ruopfü mu ketho nunu puo rüsuoketuo tei vorzhie, mu cie rei vor bate. Kekreilamonyü puo mia bu sidi puo kerüsuomia chütuo di pfhütuoya zokecü la. Ukepenuopfü sü Ruopfü zo, mu puo rüsuokezhamia Ruopfü mu ketho nunu rüsuo morosuo sita. Ciedo uko diebo liro, khusokhu 24, Ukepenuopfü sü Ruopfü zo, mu puo rüsuokezhamia Ruopfü mu ketho nunu rüsuo morosuo sita. Niepuu pezie. Jihova tshe we. A bu Niepuu die khapie u tsüphrüko mu themia a ze di program hau nu keba pete ze kezalaliekevi puotei hau pie ketsü la Niepuu pezie, mu program committeeko rei pie a ketsü hau ha la nu uko rei peziekecü pesishüya. Puotei kere haikecü nu thenu kesuo puo u kehou bu vor kehoulierekeba süu süla rünyü mo zo. Derei puorhi kekrei puo nu uko bu Niepuu die kezalaliekevi, mu hau ha rei pie u kinyi chülatuoliekevi, puorhi kekrei puo nunu Niepuu rüsuokecü, kijüu cie puo program kekreikecü nu tazhükecü, süu medzi di, uko bu rei program haikecü nu rei Niepuu zapu puorhi kekrei nunu chüshüliekevi pie uko ketsü haha la, Niepuu pezie, mu uko kesikeliemia chüphrülie, u mhasi nyi di, pie uko chau mezashükeba haha la, uko mhathoko chüshükeba la, uko peteko rei pezie we. Puo kuo se tuo pezie, a vo tuo pezie, sede vituo kucu, sede vituo sachü, u kezemia, kekreimiako rei, mhatho kekreikecü nu kekhruohishükeba, süko la uko pezie. Kehoupuorei nie kecha nu uko la mu uko ministry haha la cha bacie. Niepuu die kezaketa mhodzü, a ze di program nu hanu bakecü peteko, uko kecha kezhü puo chütuo, mu peteko rei keze Jihova tshe sü di kecha chükhe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kekhrie a Niepuu Jisu, n pezie we, no hieko la siashü di rheila sieketau zo, no Niepuu zo. Hieko ruopfü, hieko kerheiro, hieko siedze pete n vie, süko pete khrarha pie n kiadi sülieketa la, hieko cie we hie kelhou pete n zapu la thate we. A Niepuu mu cie, a thachükecüu rei no a ngumezhie di a khruohishü di, a bu nu n die hau pie kezashü mu rünyü keba program nu kebako bu rünyülie di Jisu Khrista theja nguliecie. Rünyülie di pie u kinyi, u kekuo chüliecie, u ruopfü chü perheiliecie, rünyülie di u kechükenyü bu rei viliecie, rünyülie di n kepelemia chütuo, lhoumezhü tuolie, Niepuu, haha khapie u kekuo chüliekevi no ngumezhieshücie, therie nu thela ketso khruohishünu di, Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Uko lesson phrükeshüpfü puo phrü pevi sese mu topic-u, diecau, Johan thuthe 4, khusokhu 24 hau hapie dieca chükeshü ki ze di, a hau nunu kezatuo. Ukepenuopfü sü Ruopfü zo, mu puo rüsuokezhamia Ruopfü mu ketho nunu rüsuo morosuo, sishü. Jisue Samaria pfüthevo zhükecü ki, Saikar dzükhu hauha, thiedzü Jakob-e thiepie puo nuou Josef tsüshükecü, süsikecü dzükhu kemeyie se puo Samaria nu tuokecü, süsü ngulie. Mu Jisue puo pethakelieko ze di, uko Judia nunu tuo se, Galil nu votuo zhü mu Samaria pfüthevo zhükecü ki, chatuo cha phita, mu mezhieta, terhü merü, haiketa uko ketholeshü nu phrü vor süsü ngulie. Süla puo siedzeko ketsepie, rüna nu ketsüca khrünu di uko ketseshü, mu puo dzükhu khie rüli ba. Süteiki Samariamiapfü puo dzü tuo di khinhie lu, puo pfü se di tuo vorkecü, uko ketholeshü nu süsü phrülie. Thenuhapfü ha, uko puo rüliu mehoshütuo liro, vor di Jisu ze keseliekecü, mha peteko rei, themia kelhouzho tsatie, chüzie tsatie, süzie di Jisu ze keseliekecü, kelakelieu ze keseliekecü, morei puo sünu puo kemerü puo nyilietuokecü, süsikecü puo rei le di puo ze kese mokecü, puo rüchü mokecü ngulie. Thenuhapfü dze phrükevo nu, dipuo la di khinhie lu nu dzü hanu ha vor ze ga. Puo dze thuse tuokecü, thenuhapfü ha puo kelhouzho mezhü phi kemo pfü puo takecü süsü ngulie. Puo nuopfü, puo mia pengou kinyi ta si. Puo kelhouzho puo tuokemo la, thenumia zo nu khise rüna vo di dzüyakezha, morei theva tie u mhatho kekreiko khinhie chü di theva tie nu dzüyakezha, sü mo di puoe mia kejü rü ba di, puo mia kekratho teiu nu puo zie dzü di, mia ze kesekecü hakoha, puo puo zie nei mokecü süsü la, mia kejü sü rü di vor dzüyakecü sikecü rei thuse tuo. Mu süla, haikecü teiu nu Jisu ze keselie. Mu sidi Jisue puo ki, a bu dzü kriecie, no dzü khapie a bu kriecie ikeshü ki, thenuhapfü ha Jisu le kerünuo phiketa süsü rei ngulie. Sidi puo Jisu se, no Judamia di a Samariamiapfü ki dzü krie tuo le, idi puo le kerünuo phita. Süla Jisue, no n rüchü kethau sikecüe, no puo mha pie n tsüshüketuo, no sü si di puo ki mha chashütuocie, idi puo ki pu. Themia kehoupuorei, a kinunu, a khapie puo ketsü dzü sü krielieta kecümia, terhü lata lielho. Mu kerhei dzüko puo geinunu kru se vo di puo thela tsotuo idi thenupfü ki pushü. Sü thenupfü nu ketuo puo tesülieketa uko ketholeshü nu mehoshü ro süsü ngulie. Mu süla thenupfü mhaca kenie nu leliekecü, dzükhu hanu vorkecü rei, puo thuo puo zie dzüya ze, puo zie kedzü ze keseyakezha. Süsüla nu rei di, süla vor sa molieketuo la rei le nhie. Morei, mia puo terhükecüu therhietatuo kecü sü. Puo terhü mo situotatuo kecü. Sikecüu geinu puo chüzie tsatie nu le di, Jisu ki, a bu terhü la sa molieketuo la, no dzü sü pie a bu kriecie idi Jisu ki cha. Jisue dzü pie puo bu krietuo kecü, kerhei dzü pie puo bu krietuo, dzü terhü lata liekelho dzü pie puo bu krietuo kecü pukeshü ki, no meku puorei se tuo me, dzükhu sou phie, morei no, hau ke, hieko putsa, Jakob-e, thiedzü, puo rei bu rei puo themia bu rei, hau nunu krieketuo, hau zo kemo, no kikecü puo pie hie tsülievi ga. No khazü tuoyakezha sü ba ketholiro, puo nu ketuo puo, puo pele. Thenuhapfü ha, puo dze si, mia thusetuo di nguliekecü. Kedimia, morei kedimia nuonuo, teze, kedie chü voketa, rüna teze, chü terhü teiko nu kedie chü voketa, hakemhie kecüko nunu, thenumia rei thepfumia kinyi, thepfumia rei mia ramia, foreignmia, hakoha lie mu, foreignmiako rei pie u nuopfünuo chü ikecü, haikecü tei nyiyakezha süsüla, thenupfü Judamia di Samariamia pulielie di nhie ikecü peleya si. Mu süsüla, puoe Samariamia idi pute, derei hieko puotsa ikeshü süla, puo zuopfü Judamia ta mecie ikecü süsü rei pele. Derei thenupfü chüzie themia kelhouzho tsatie moro, puo kelakelie ngulieketuo, puo kemerü sü tsatie nu kerüchü mokecü ngulie. Jisue puo ze keseliekecü, Ruopfüu kitsatie nu, thenu hapfü ha kelashü morosuokecü, puo ngushü therie nunu puo silie, puo ngushü therie nunu, puo melou nu di puo kelhouzho di tuo sikecü, si tuolie. Mu süsüla, puo nou ketuo puo teshüliete, derei puo nou pete teshülie morosuokecü, mu thenu ha, haikecü pfü puorei, puo zapu chüshülie vikecü, thenu hapfü ha geinu, themia kekreikela sashü morosuokecü, puo sü sikecü la, puo nou pete teshüketuo la, no vo di, n nupfu sa kilie di vorcie, ikeshü ki. Thenu hapfü ha, puo kidietho pushü, a nupfu ba mo, isi. Mu süla Jisue, u no sü pukeshü ketho tuo. No thepfu pengou ki nyie bate, derei tsie puo ze kebau rei n nupfu mo, ishü. Mu süla, thenu hapfü ha, ketho tuo zo idi puo nou pete, süzenu, siedzekesimia puo te. Thenupfü ta vo di puo keba chü nu, puo siezanuomia, puo themiako ki pushü. Mia puo, a dze pete pute, mha pete site. Vorketuo Messiah zo mo kisi. Idi vo Jisu zapu chüshü mu, themiako puo pfhü vor di, ta puo Jisu pfhü zo vor di vor, sünunu Jisu die rünyülie mu, themiako hanunu thenu kedikelie, süsü ngulie. Tsiu siro, puo siezeko rüna nunu mha khrülie di la ler. Vor di Jisue Samariapfü ze kerüchü ketha ngu. Sitse metha, uko rei uko kepethau, uko kezhau we. Thenumia pfü puo ze kerüchü ketha. Hala, puo le kerünuo sata, uko ngota. Thenumia pfü puo ze kerüchü ba, kedipuo kepu ba ga. Uko kele we, mesa di, uko thuo, uko donu kerüchü mokecü, Jisu le kerünuo phiketa, süsü rei ngulie. Uko ketsüca se vor di Jisu tsükecü ki, Jisue, a ketsüca kekrei puo ba, idi pushü. Uko kerüchü di, mha huo se vor puo tsüta zo monyü kemia, mha huo pie puo va chüta zo monyü, mha kekreira mha huo tsülieta zo monyü, uko thuo kerüchü ba keba, süsü ngulie. A ketsüca ketho we, a pu a ketsekeshüko, chü zekecü, süwe, idi, Jisue pushü. Jisu thenu hapfü ha ze kerüchü tha di, kerüchü ba di, topic-u hanu ha. Ukepenuopfü, Ruopfü puo zo kecü la, themia kehoupuorei rüsuokezhamia, ketho mu Ruopfü nunu, rüsuo morosuo, idi die hau ha pushükecü. Die sü, ba hurei, vor di, tsie teiu nu, themia puo nuonuoyakezha puo pelelieketamiako. Hako ha peteko la, kepele kethomiayakezha. Jisu pie u Niepuu chütuolieketamiako. Hako die hau uko la, khapeto seshükecü, uko süsü ngulie we. Ca se nunu, kerüchü sünyü ba. Ca puo liro, rüsuokecü, kenieu rei ketho nu, seu liro, Ruopfü nunu, rüsuokecü. Hau nunu rüsuo mo liro, kerhei dzür, sü u nunu parlie, mhakipuorei la parlie kenjükecü. Sü Ruopfü kitsatie nu pushükecü süsüla, rüsuokecü ketho chü di rüsuo morosuo, ketho mu Ruopfü nu rüsuo morosuo. Rüsuokecü Jisue themia kethara di puo rüsuokecü, hai ketharayakezhamia, sikecümia ngumetsü, mu sü puo nei mo. Süla, Mathi kerü 15:8 hake hanu ha mehoshü liro. Jisue hanu ha pushü di, themia hako, u tie pie, u tie hayo ha rübei, a rüsuoyakezha zo, isi. U nou tsa we, rühou ra tsa tuoya. Uko a rüsuo thedo chü, rhükeliemia, rhükelie, themia zhoko, süko, kepetha die di leya. U tie hayo ha pie, a rüsuoyakezha zo, u nou tsa di rühou thedo chü, u medora tuoyakezha, süla Jisue, puo nei mo phikecü, Die hanu ha pushükecü ngulie. Rüsuokecü, a mha kesimia thuseketuo kecü sü mehoshü kekra ba derei, a thuo mehoshü di yie puo a neikecü hauha liro, Niepuu rüsuokecü hauha, hau kela define chüshükecü. Niepuu Jisu ngupie u nei ketho chü di, kethera chü mo di, puo khrie ketho chü di, puo rüsuokecü shie. Kethera chü mo, u nei ketho chü. English nu bu intensity, iri di pulie vi. U nei kecü süsü ketho chü di, u nei kecü sidi sünunu, puo rüsuokecü we, worship. Süla Jisu rei pushükecü, n nou pete, n ruopfü pete, n kerheiro pete se Jihova, n Kepenuopfü khrie mu rhulie. U nou pete, u ruopfü pete, u kerheiro pete se Jihova Ukepenuopfü khrie mu rhulie. Khrie pesü se, hauha, Niepuu rüsuokecü we, u nei di jüda seshüwaketau rei mo. Morei pisa kekra khashükecü rei la mo. Morei mia ze di kepelemia ze kesizie situokecü sü rei la, sü rei mo. Hako pete kesa zo. Derei hako pete ki puo kekuo kenyitho sü tse metha. U nounu Jisu khrie ketho tuo chü di, puo ngupie u nei tuo di, puo pele tuo di, puo si tuo di, sidi kecha chü rei, u nei se di kecha chü. Tsali chü rei, u nei se di, u melou nunu par di tsali chü. Puo kekuo nyi di mha khashü rei, za kerüza puo shierei, kehou shierei, tsali chü rei, mha kehoupuo chüshie zo shierei, Jisu ngupie u nei ketho chü di, rüsuo kethegu kecü hauha, Jisue uko nou hauha chayakecü, uko süsü ngulie. Süla rüsuokecü, haidi rüsuo mo rüsuo. Mu Niepuu ngupie u nei ketho chü moro, Niepuu khrie ketho chü moro, mha kere keduo bu phir u so rei, u so kerüza, u so khrüwa, kehou tuo rei, kehou sürheilie morosuo, kehou si morosuo, derei süko pete u la sizha puo kemhieta. Kecha chü morosuo, derei süko u tei pekathor zo kemhieta. Mha puo chü ro vi morosuo, Christianmia zo, kepelemia zo, derei mia ki pu mo zo shierei, u nou tsatie we, chazou u tiepie Niepuu rüsuo mu, u nou tsatie we, rühou u medora tuokecü, haikecü nu tuotatuo mu mhakoha pete theja mo nyü u la sizha puo kemhieta liekevi, sü ketho tuo we. Mu süla, Niepuu khrie ketho chü di, kemezhie rei, sie rei, rhei rei, mhanyi rei, mhajü rei, u ya vi rei, u ya suo rei, Jisu a Niepuu ikecü hauha pie u vie chütuolie di, mhakipuorei puo seyalie kenjü kecü, di tsi diekho bu u melou chüu gei tuoketa süu we. Ketho hauha meho lashü liro, ketho ha rei kekra ba zo. Derei Jisu si tuolie di, Niepuu ikecü si tuolie di, puo pie u kelakelieu chülie kecü sie, si tuokelie, mu pele tuokelie, mu khalalie kelhou, si tuota kecü sü, süta zo. Kepelemia yakezha thiedzü a miapfü puo ze kese di hanie kerüchü keba ki puo, a hu ki puo, mhale le ba di, Jisu ha Niepuu tuo mo be ga ikecü a, sü a kepfü se bata le. Jisu ha Niepuu tuo be ga cü a kepfü seta le isi. A le ba di, nya rei ta di nya ha zerlie lhokecü, sikecü ketso votaya le idi puo a ki pu. Süla, sü mha puo a ketso se. A puo se kepele ketho mia nhie kecü. Niepuu si tuo di, Niepuu ketho chü di Niepuu rüsuo tuo nhie, icü leya derei puo. Puo kevü se votaya kecü sü a ki pu. Süla, a puo ki pukecü, sü, no pele tuolie mo mu le, Niepuu ketho mo bekecü le ba di, nya ba tuotaya kecü sü, süsi tuota zotuo. Süla no, Jisue Niepuu mo bekecü no, sü pele tuolie di, puo bu, puo khapie n pesishüketuo. Sü, puo bu, n Niepuu chükecü puo kesü kerüle puo kekhrie kekuoko pie, n pesishüketuo la no, sü la chalie ta, chakelieu, sü kevitho. Mu no sü la chalie ta mo, kenou do di puo Niepuu mo mo ga cü, sü le ba di nya ta shi, n thuo n gei ba zo, a sidi puo ki pu se. N thuo n gei ba zo. No n thuo, puo Niepuu zo, a Niepuu zo, icü pelelie di, puo ki, puo kesü kerüle puo kekuoko pie, a pesishücie, idi no puo ki chalieketau, n dzevikuo zotuo, idi a puo ki pu se. Derei ketho nunu rüsuocie, puo ca, terhuoko rhuo sü Niepuu zo, kekuoko mho kekuo, kediuko mho kediu sü Niepuu zo kecü, we pelelie khe. Themia, Kristian mia kezha rei kekra kenou do kecü haha. Jisu ha Niepuu mo be ga, puo teigei nu vor zo mo be ga, puo Maria geinu penuo ze. Thiedzü, Judamiako, Farisimiako zo shierei, puo sei mistiri mia puo ze. U kesi kengu u khie geinu, u ze ba, hu sei mistiri puo chü shier puo ze, kecü puo ze. Kiüdi puo thuo puo se Messiah ta mo ha. Kiüdi teigei nu vor ta mo ha. Kiüdi kerüsuo kiu bichua di zha se nu chü la se shielie vi ta mo ha. Ukepenuopfü ketha die. Puo pele mo kecü. Haikecü puo pele mo kecü haha la, Jisu bu puo kelhou nu mha chülie re kecü. Mhaca puo kemeyietho, mhaca puo chülie lhoketa süse, puo pele mo kecü, puo khapie sei mistiri mia puo zo le, idi puo pelelie mo kecü süla Jisu bu mha chülie reta kecü. Puo thuo puo ra khenu mha chülie reta kecü. Hakemhie di thu se tuo. Derei ketho sü Jisue Niepuu zo. Teigei nu kevor zo. Themia rüchü morosuoketa. Themia kekrüketau rei pu morosuota. Themia bu puotou lalieketuo rei pu morosuota. Themia krü rhalie lhoketau rhalashü morosuota. Ikecü la nu themia rüchüketuo, themia chü morosuokecü. Billy Graham-e, no nhicu yopuo rüchüta ro, nhicu chü morosuo. Niepuu Jisue, themia rüchü morosuote la, themia chü vor le. Sidi themia kejo kemuko rhashülie, isi. U la sieshü di rheila shüte le. Süla, uko hauha pele tuolie khe, mu Jisu rei, ketho siliecie, ketho nunu rüsuoliecie, ikecü ngulie. Johan 8:32 nu nguliekecü. Jisue pu di, nieko ketho silietuo mu ketho nieko kha ketho chüshütuo, isi. Ketho Jisu Khrista silietatuo, Jisu Khrista pie nieko Niepuu chülietuo, puo pelelietatuo, puo khapie nie kediu chülieketa ki, kedie do ni nu tuo. Mia die mia phemia chü, mia kituomia kemhie, kejü ketsopfü kituo, kejü ketsopfü die chü, Satan die chü, kechükenyü die chü, mha kere do ni die chüketuo, kephouma die chüketuo, hako ketho silieke mu ketho pelelieketa ki, hako pete nunu khasawaliekevi, Jisue haha pushü. Nikodema, theva ze nu, kezhau Nikodema, theva ze nu gu melie Jisu ki vor. Puo Bible, puo Ketholeshü, Siedzekesi die thu se ketuoko, puo sü si ba, hauha ta zo nu kisi. Vor di, Kepethau, a kelakelie ngulieketuo la, kedipuo chü morosuo ga? Jisue, no penuo kesa la morosuo. Di a, a zuo va nu la, tsa haiketa zo nu, a zuo va nu la le tuo me, ita. Derei, Jisue puo rüchü la zo kecü. Ruopfüu nunu penuo kecü sü, ruopfü zo. U chü nunu penuo kecü, u chü zo. Idi pushü. Hau nu rei, Jisue puo pethashü kecü. Puotei hachie puo no, mia kepetha chütuota di. Sirei kelakelie mu penuo kesa kecü hauha si mo le. A kijü dze nieko ki pu zo rei nieko silie moro, tei kijü pu ro nieko kikemhie di silietuo ga, isi. Nikodema kelhou mehoshü shite. Kedipuo la di theva ze nu gu vor ga? Dipuo la di khinhie mia hi ngu chü vor mota ga? Puo therhuko, puo mhasiko, hako ha zha thorta, puoe mezhü zo di, puo nou mesakecü, Jisu pie puo Niepu chükecü, morei Jisu ze keselieketuo, Jisu gei rünyülieketuo, mu pelelieketuo sa tei khie nu mo di. Peleta mo mota, derei puo therhuko va nyü mo. Puo mhasi, puo krüta, puo peyu hako ha va nyü mokecü la, theva ze nu vorkecü ko süsü ngulie. Kethera di kelakelie pie u vie chülie kenjü. Menga rei di, michie rei di, kenudo rei di, puo cha kekrei puo nunu, uko Jisu hapie u kelakelie u kecü, mu rümekhro zo di, puo bu u khapie puo nuonuo chü zolieketuo, sikecü puo cha ba mo. Derei puo thuo kidepuo kekrütuote shi, kidepuo petsetuo shi, si mo di tuota zo shierei, kehou chütuo zo shierei, u nou ketho se la di, ketho silieketa sie, ketho pie u kinyi u kekuo chülie rüketa ki, rümekhro zo di u zelieyakecü, uko haha ngulie. Filika mu puo kimia Drusilla puonie, kepetha kezha hanie ha zo shierei, mha kechü thethie mepfü die nu mepfü thenie hake ha phrüshü ro ngulie vi. Puonie Jisu dze rünyü, Apostle Paul kinunu Jisu dze rünyü nyü ba di, mu Paul-e pelelie moliro u ketsoketuo, khunhie puo kemichie mha kereko ze kese zoketuo. Pelelie moliro kedipuo sizha puo, zha khra kere kedipuo u mhaza di ba ga. Mu pelelie liro we kikemhie di kelakelie ngulietuo ga. Jisu kecü hauha Niepuu zo kecü, menuo di puo ki pu ketha ki, puonie ki pushü. Derei Filika sünunu pelelie monyü, puo, ciezü lalatalie, a thuo puotei kekreipuo nunu n kie lashütuo, isi. Kaba nuo idi, pele tuokelie, pele lakelie, sünunu u nou khrülashükelie sükinu kelakelie ngu lale. Kelakelie ngulie nuo ivo di kenudo lata. Kelakelie ngulie nuo ivo di sünunu u therhu le pezha thorta. U kinyiko le pezha thorta. U business le pezha thorta. U kam le pezha thorta. U thau, süko pekawa zo thenshi shita. U nei u nyüko vawa zo thenshi shita. Haikecüko zha thorta di Jisu ikecü hauha pie kehoukero chülayakezha. Filika mu puo kimia puonie geinu zo shierei ngulie. Mu süla kelakelie ngulie nuo idi vajo laketa hanie geinu rei ngulie. Zakias mehoshütuo liro, thesokelie hauha puo kekrü phituo kecü nunu Jisue puo kielie, Zakias, no kerliecie. A thie n kinu vo di hietuoe. Zakias-e puo ze vo di puo pesolie mu puo Jisu die rünyülie mu pelelie mu thenu kedilie keta. Sünhie ya vi nu Jisue thie kelakelie ki hanu vorte ita ze. Süla Jisue we kedipuo petse vote shi, kedipuo kekrütuote shi, sü rei la puo puo nou mezhie mu kizo puo chü ro puo kelalie di sü ituoyakezha süsü mo liro, mia puo pejoketuo la sü puo program nu tuowa mokecü. Uko Samarian thenyu hapfü haki nu rei silie mu Zakias geinunu rei silie we. Ketho hauha Ruopfü nunu rüsuo morosuokecü. Johan 7, 37 nunu 38 ketso. Hanu rei puo pushükecü. Themia kehoupuorei terhükezhau bu a ki vorliecie di krieliecie. Themia kehoupuorei a kinunu lie krielieketamia, sikecümia puo nunu kerhei dzürüko rüluo partuo isü. Kemesa Ruopfü dze ha, a chüzie hauha pfü di, Kemesa Ruopfü dzeko pusetuo kecü, sikecü, u mia mehoukecü, khapie puo dze pete sitakecü kemhie, morei puo khapie kethe u thedekecü kemhie tuokecü, u mia mehousü. Derei ketholeshü nunu pushüwaketa, mu kedipuo u geinunu chütuo, chüshükecüko, u kekhrie u ngo zokecüko pie u rüchüketuoko, süko sü sikecüko pie kezekezha shükecü, u kethepuoe shükecü zo ro sü Ketholeshü dze va cha thuketuoko, town nu, uko vo sü ro leshüda kiko nu ngulietuo. Themia kitepuorei tsie teiu nu Bible dze kethumiako Ruopfü dze thutuote shi. A vo Bible Houseko nu mehoshü di, leshüdako meho voshü, leshüda kesa keparko Ruopfü dze rübei thutuota. Süla meho ba di, huo u kele mu huo u keleko morei thu, thu se phituokecü ngu rei leya. Mu a meho ba di, themia ha, tevo thutuoketa haha. Peteko rei Ruopfü pie u vie chüketho chü di, methatuo di, lielie di, puo pfhe si di, puo mhathoko rei ngu, puo kekuoko rei si, idi thutuo mu be shi, ikecü a süsü le baya. Jisue ketho mu Ruopfü nunu rüsuo morosuo. Kerhei dzürü bu gei kru parlieketuo la, mu puoca Jisu Khrista lie pie u vie chülie, pelelie, süsie, mhakipuorei cishie lata, liekelho die, tsie die kho pfükelie. Süsie tadi Ruopfü pie u vie chü, u baptaiz shülie, teikhrie khashükecü, teikhrieu bu, puo mhatho liro, ler di kerhei khashüketuo, kerhei theshü chü di u nou lerketuo, dzü rei kerhei khashüketuo, krie di terhü mo le, krie di rheile, mha pete bie perheishüketuo. Haha hanu thakie khashükecü, we Kemesa Ruopfü rei, sü bu u mo gei ler morosuokecü, mu sidi Ruopfü kekuo sü geinunu, Niepuu Jisu rüsuo ketho chü par morosuokecü, puo zau chü kemeyie morosuokecü, haha ngulie. Ketholeshü kewe nu mehoshü ro, themia kekra, siedzekesimia kekra, siedzekesi diepu, Ruopfü kekuo se di mhachütuokecü rei ngu zo. Derei sü mu tsie kekreikecü sü liro, themia krotho kekra donunu, puotei kekreikecüko nu, mia puo, mia kenie, keda krei zo se par di, hako ha bu, mechüu kecükhukecü puo kemhie, mechüu bu puo pfheu si di, sü geinunu mechüu tesüta vü ketuo sikecü puo süsü moro. Tsie teiu nu kemhie di, teikhrie, teirükhrie pie peteko va, teirü pie peteko va. Tsie teiu nu kemhie di, medo mo di lashü ikecü, sikecü chü mo. Derei Jisue u kenei thor puo sü, puothuo Kemesa Ruopfü nunu rüsuo morosuo. Ketho Ruopfü nieko ki vorkelie ki, puothuo nieko chatha pie ketho nu shülietuo. Nieko kekuo ketho ngulietuo. Jerusalem, Judia, Samaria kijü va lakecü a za pu chü volietuo. Ruopfü kekuo nu lerkelie ki, kethachümia puorei chü pekuo pie Ruopfü mhathoko chü. Puo mhasiu chü pesü pie Ruopfü mhasi nu le. Puo mhathou chü pie Ruopfü mhathoko chü. Puo kelhou chü pie Ruopfü kelhou chüwa. Puo dzie cha shürei, sü Ruopfü kekuo chüsieta. Puo tie nunu phrakeshü, Ruopfü kekuo chü pata. Puo phesie keshü, pu keshü sü, sü puo kekuo kenyi chü pataya kezha. Süla Jisue Ruopfü nunu rüsuo morosuo kecü, Kemesa Ruopfüe Puo Nuo Kemesa Ruopfü, Trinity, hako nu puo zo kecü. Puo rei ze ketu mu, Nuo Jisu Khrista rei ze ketu kecü. Süla Jisue, puo ministry-u pete lhoupie, Kemesa Ruopfüu gei shüwa. Themia chü di, themia ze ba lhoketa süla. Ngukemo, ngukecüu chü vor. Jisue ngukecüu chü vor. Derei puo ngukecüu nunu, ngukemo nu la votatuo kecü süsüla. Ngukemo thuo puo kekuo kenyi chü di u ze tuo taketuo. Mu themia ha u nu khrü mu re kenu doyakezha. Haikecü themia haha la nu, Jisue, Kemesa Ruopfüu ha sa moro mhapuorei chülie kenjü, kekuo hau sa moro thalie lho. Ikecü sü gei nu, puo ministry-u pete lhoupie. Pie Kemesa Ruopfü gei süshü di, kekuo ketho idi pushü. A thuo le ba di, Jisue puo ministry, puo mhatho-u tsilie di, khalapie Kemesa Ruopfü gei la süzhü kecü ki, hakemhie di pu lashü nhie, a thuo si di le. Kijü nu, puo kijü nu cü di puo mhatho-u chü tsishü. Mu süla, kerüsuoki kesa puo chülie di, lesü nu kehou mo di, si ba di chü tsilie ro, ribbon pie, sü kha ba di bie theshü di, sü dedicate chü, sü inaugurate chü, dedicate chüshü di, themia le kehou sedetayakezha tuoi. Morei ki kesa, mhatho kesa, haikecü puo tuoi. Kemesa Ruopfü ki rei pu nhie, idi a thuo le di a nei ba. Mu süla, jo, a cü di chü kezhüu chüshüwate ho. A zie pie themia khrü rhaliete ho. Mu cü a tsüsie, themia, themia nuo ikecü we pu chü puorhi keshü puo khrie phi di, hai thayakezhau sü cü we rhaliete ho. Süla n kerüsuoki chülieta zie, kekhau khulishüwate ho, idi Kemesa Ruopfü ki rei pushü di Kemesa Ruopfü bu, puo nei se di cü we, cü rei themia kehoupuorei kekha khrükeshüwaketau, sü melou nu le di puo kerüsuoki chü di lesü nu ba di nhie, a si di le di, a thuo a nunu medo di a nei ba. Derei u mo hauha pie Kemesa Ruopfü rüsuoki chülieta, mu kekuo ketho sü u ze baketa la, u ngumvü Satan, Khrista ngumvüyakezha, Khrista ngumvüyakezha hauha bu rei, mhapuorei do chü di, rüsuo salie kenjüta. Mhapuorei do chü di, Jisu Khrista nuonuo kecüko bie pesuo salie kenjüketa. Sü kerüshü kerüvie nu süko pekalie kenjükecü, sü Ruopfü u ze tuota. Va puo, leshüki puo nu a cü di zapu chü. Kepelemia, kecha themia mia huomia rei sa di hieko cü zapu chü. Süteiu nu, kephrünuomiako class 11, 12, hako ha, kehou di u nei, u nei phi mu praise and worshipko chü. Idi, peteko rei rülhou mu u nei se bakecü la. A tsa zhie di nu, a le uko ze kehou di uko, just uko lekecü tse metha, peteko rei u nei se phre ze ha. U nou kemechü ba ze ha, itha. Sitha di, puotei khashü mu, sie di Niepuu die pie kezashü. Mu Kemesa Ruopfü Niepuu sü mhodzü nu, u chü kerünuolie, mu puo ki u mezhie melo puo invite chüshü di, puo bu ler, themiako nyüshü nu di, themiako baptize anoint chü nu di, puo ki u mezhie melo, a mezhie melo mu kecha chüshü. Sitse metha Kemesa Ruopfüu puo nei se zo di, a ketha chü hai kecü kecha rei rünyü di, ler di puo mhatho chü vü. Themiako gei Ruopfü kekuo ler di puo mhatho chü vü tse metha, Antichrist, Khrista ngumvü ze di mhachü keba, u donu mia die ba kecü süsü ngulie. Mu Ruopfü mhatho chü vü mu, ruo rei par di tatuo siata, süko sü tatuo siata. Süla, tata hie, uko teliecie, uko bu tata hie idi pushü. Mu mia puo liro, Khristamia puo sü, ruo rei zo di sie di ta vi, sede tanyate mu puo tsolie kenjüta mu sü la vor sa mote. Derei kekreiko, Kemesa Ruopfüe ngumezhie di, Khrista ngumvü dzie nunu süko deliver chülie. Sidi süko bu kesuou dzie nunu uko kelalalie di Khrista pie uko Niepuu chülalie. Hanu Kemesa Ruopfüu ba motuo liro, kekuo ketho ba motuo liro, Jisu Khrista puothuo pushüwa mu ketsishüwaketau, sü ba motuo liro, mha kipuorei u ngumvü kecü monyü, kezha monyü kecü rei penyülieketuo, themia kijü nu zo kemia puorei puo kekuo ba mo. Kechü kenyü kezha rei kecü rei yi puorei la chashü di sürholieketuo rei puo kekuo rei ba mo. Mia puo nu silieketuo ngulieketuo rei puo kekuo ba mo. Mia puo kelhou chü kedishüketuo rei puo kekuo ba mo. Derei Khrista ngukemezhieu la puo Kemesa Ruopfüu rei puo pie uko tsüshüwaketa süsü la nu, u bu puo mhatho hako ha chü, puo chüyakezhako, Luk 8:30 nu, puo mia puo Satan puo ze mhachütuota, puo ze mhachütuota di, mekhruchüko nu tuota. Jisu puo ze kesekelie nhie, puo geinu kesuo ruopfü huoshü. Jisue sü ketso di, n za kedipuo ga di, Satan-u za ketso, themia sü geinu ketsoshükecü ki, Legion le, isi. Legion, nie soru, thiedzü Rommia chüpahi terhü themiako, se moro kesuo rhi puo nunu rei, nie se nunu vo nie thenie ketso. Sikecü puo group chü pecü rei morei chü pezha rei di, si di pie Legion puo chüya shie. Derei se pekratho liro, nie soru ikecü nunu Legion puo idi chüya shie. Süla uko themia hau geinu siliekecü mekhruchüko nu tuota, thezhü ro pie puo phi puo dzie phawa rei, bie thewa, kerei thepha di sietata, kitiekinu vor mota, dzürülu mo, puo pfhe puo nei se mo, mia bu puo la michie tuota, puo cha sünu pu mo tuota, Jisu sü ze keselie di, puo ketsokeshü ki Legion. Ruopfü kesuo, Satan ruopfü 6000 puo gei tuotakecü, we sü silie vi. Legion puo tele, kekra puo gei tuote shie, ketholeshü rei pu ze. Süla puothuo kekra shierei, puo ba rei, kenie ba rei, Kemesa Ruopfü sü kerükrietho mu kekuotho kecü la, sikecü la sü kekuo lekecü ki, hako ha balie kenjü di ta batakecü uko süsü ngulie. Jisue puo kepelemiayakezhako bu ngangatuokecü kepele tsatie, kehulie lho, kecha chülie lho, kepelemia kecü pu menga, cisie mhata, thachü ngangatuokecü, mha kipuorei puo medo motho. Derei kuokelie shierei kuolie, rheikelie shierei rheilie, tuo sücü shierei tuo lashü, puo neikecü shierei puo nei la, puo za pu chükecü shierei chü la, puo nou mvükecü, mu mha kere kehoupuo vor zo shierei, kekuo u ngo zokecü puo ze tuokecü la, kekuo haikecü pie, kepelemia kezhako bu puo chüpfü di, sidi Ruopfü nunu rüsuocie, themia kehoupuorei rüsuokezhamia ketho mu Ruopfü nunu rüsuo mo rüsuo, idi, sidi pushü. Thenu Samariapfü ki pushükecü, kijüthu hau gei morei Jerusalem nunu rüsuo motaketuo tei puo vorzhie idi pushü. Puoca uko thie mehoshü ro, kerüsuo ki hau nu ha theja kezha se puoe. Derei, rüsuo ki ketho süsü tupfü phre tuote. Süla ketho u ze tuote, kekuo ketho rei u ze tuote, kemesa kelhou, kedietho kelhou, kekhrie kelhou, Jisu zapuzayie kelhou süsü u ze tuote. Mu hauha Niepuu program we, süla u kehoupuo zo shierei kepelemiako, mha kere vorlho kecü, vorta suo mu vorlho ikecü pele bata suo. Ketholeshü die tsi zotuo. Mha kehoupuo vor zo shierei, uko ketho mu Ruopfü nunu rüsuo ba liro, Jisu mhakipuorei uko khalie kenjü. Mu uko se di, thela teiu nu kepelemiako se di kediu chütuo di pushü shi, süko n se di, mu a se di chülatuo. U ngu mhathoko rei chüla sa zotuo. Thelako tsia di puo thela chüta zhü ketsoshü. Sü u ngu mhathoko rei mha kezha, süko sürei n se mu a se di chüla zotuo. Süla kehou chü di, kehou cü we, kehou kehoupuorei kehou kekra nu, denomination idi a pu ba mo. Derei kehou kekra nu, kepelemiako, Niepuu nuonuo kezhako, Kemesa Ruopfü pie u kechu chü di, u thetse nu rüsuo vote se, süla Jisu bu zapuzayie chüliecie. Themia kehoupuorei, Jisu die hau gei ha uko rükra kesashü ke. A dzü pie puo ketsü, a kinu khakeshü dzü krielie ketamiako, kerhei dzü rüko puo geinunu rüluo partuo. Puo geinunu kerhei dzü rüchü di kru partuo. Die hauha, die u nu kemetho puo zo. Die hauha ngukemezhie kezhatho pie uko tsüshü. Süla die hau pele tuolie di uko haha geinu Ruopfü thekelieketuo, Ruopfü tse ca kezhüko theke se shielieketuo, kerhei dzüu geinu palie vi. Chü motsatie thachü mezhie kebako, daru kekuo dzü, themia mhanya themia mhasiko chülie lho keba, kesia kekuo penyülieketuo pie uko tsüwaketa süla, kerhei dzü rü, Ruopfüu thekeliekevi, chü mu thekeliekevi, haha pie uko tsüshü. Mu kerhei dzü rü hau n geinu mu a geinu, mu Khrista kehou geinu vo di supuonie puo kekhruohi ngulie kenjü ba shi, sü tsoliekevi, Niepuue cha khrie pie uko tsüshüwate. Mu süla, medo mo zo di, Kemesa Ruopfü süsü rupie uko kechu chüshüwe. Süla uko, Niepuu lie chüshüketuo, kerhei dzü rü hau bu, sotaliekelho, Niepuu die zeketuo chie, Niepuu peleketuo chie, sotaliekelho dzü hau pie uko tsüwaketa la. We, hau ngulie di vo khrüta monyü. Hau pie Niepuu program u geinunu chütsishüketuo kehoupuorei le phreshü khe. Niepuu bu japie peteko tsüshükelie chüliecie. Jihova tshe. A Niepuu, a n kekuolie kesie, a ngo thor zo, le ketsi tsolie lho. Khrüthemüko, chüpie tei meluo geinu, tei kezei nu, mha va zie kroikezha. A ruopfü rei n ketse chüya, a Jihova, kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, a Jihova, no zha salie. Ketsa kesu, kijü keziko nu rei, Sibo geinu perako ruo keba, kijü thuke rükriethoko phi nunu, rüchüjüko krumele mho kezhü. A ruopfü rei n ketse chüya, a Jihova, kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, a Jihova, no zha salie. Jisu khunhie kuokelie pfhe chü sie di, vi thedze chü meyiemeluo zotuo. A zelie tse a nei pie ki zotuo si, a rei sünhie n kezha pie sie tuo. A ruopfü rei n ketse chüya, a Jihova, kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, a Jihova,